Te ngoluk menjek kunti lok, Gopal Uyu, Gopal, motlob ki hoi? Gopal oda ki bela. Menjek goru tani tar lagalo. Eg porok lagalo. Aru? Aru ngoluk aru bosor, somar mure mure ngoluk kore bulu. Female goru menjég obodang na? Goru menjégko obodang, tani tar ko sara apinge ko noi nodi dar hoi. Édém buluma ngoluk aira. Karon kheti pothar rog apu dém popanan tirai. Ampana. Dokar odokké gakírké gakír doka mosti tela butu amda poisa nga, odokké idé ko gakírko ki moda. Ngoluk odokké idé ko pakai gasubé. Odokké idé ko ngoluk party édém kangkito. Ba. সবে আহিছে দেই, বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। Odokké logote sé ngolukko gakír. Idokkon kudoto. Sang, aga sé ngoluk ma. Oké, idé ngoluk mechanic bai. Saka siu ma:mo. No. Idé un mani. Odokké idé ngoluk sobse kai ma:mo no, ma:modé, kangkanno ma:modé. Mane sempek tani kumsunam besi mel mane, goru menjég obodém na tadnu. Adi koi aru rakson, odokké sé ngoluk o: bí. Odokké sé ngoluk ba:bu bí. Menjég guwalé rémpi ka: dung. Audé, audé, kai ka: ngai. Alo tani ta lagalo Gopal aouko no raki ba:ba nom nom. Idé kol kondoli di pelai nom, pitaguri di pelai nom, idé kangkano pa. Kheti pothar ro, tani ta ro, nom idé. Apa ngam tipa mati teika. Ora ki ba:ba. Gopal no, idém pora ki ba:ba no, no kangkano pa. Zoriya Rama bulla. জৰিয়া হৰি বোলা। জৰিয়া হৰি বোলা। জৰিয়া ৰাম বোলা। আজি, অহা বছৰ তিনি দুনা হ'ব লাগে, দুই দুনা হ'ব লাগে, ঈশ্বৰ।